Meic guayna ta Khrista zanc khou ruina salam ti e. Meic guayna mei gayna bam gay khang e twmei lung gay e. Sei thukmei swna aniu guay pui nunc kaguay ta thuanc ku loumei tuang tingmik the. Pui nunc guay ta hei kaganv kathuicna thuanc ku bam khang thu kage nai the. Kumna khwan sini asei hei special swna pui nunc guay tuang tingmik, pui nunc guay ta thuanc ku the twmei tuang kaganv thei kumna sei hei kandihmei kaguay ruina laalana bammei tuang the. Sei HRCF aniu guay ruina ni aniu guay guang lana mi tuang kaganv hei ravkai khou guang lai the thu gaychui ni tuang the. Tiki mi tuang kaganv tei laa ngam mak khe, takum kaganv simei thei layna. Kumna khwan sini sei katinna khang khwan sini aniu guay online khou ruina kumna laa chamna khang the. Aniu guay mathang mathangmei tuang service ta kai makmei hu khou, reyliangmei khou kadai swna HRCF khou bammei pui nunc kaguay ta kumna thuanc ku lou ni e. Nangniw guay pui gaymei swmei paan khou ruina sei aniu guay ni kummei tuang kaganv hei laatow lana bammei tuang the. Pui nunc kaguayna ta Khrista zanc khou ruina thuanc ku the. Kumna sei hei aniu guay khang Ravguangc tuang lat phungc guanglou nimei hei aniu guay ruina chakhwang swmei Ravkupliu Panmei, kamei Women Office Assistant, RNBA, kamei ruina kumna aniu guay khang Ravguangc tuang lat hei share swlou puni. Kumna lu nuh gaymei lu swlou nimei ruina Kalingmei Angelina Gangmei, kamei ruina aniu guay khang nuh gaymei lu kumna sei hei phungc guanglou puni. Kumna Bible palou nimei ruina Gaysingliu Kamei, kamei ruina Bible palou puni. Hei tei Bible tei paluai kan e thei aniu guay khang Bible tuang chiam tei kumna aniu guay khang share swlou nimei tei Ravkupliu kamei ruina swlou puni. Hei tei luai kan e tei thei Pastor Rasuai tei kumna Pastor Abiak ruina laalou dana sei mi tuang online tuang service luaimei sw puni the. Kumna mathang mathangmei tei Dream, I lay each one down at your feet. Every moment of my wandering never changes what you see. I've tried to win this war, I confess. My hands are weary, I need your rest. Mighty warrior, king of the fight. No matter what I Bathsheba rui Adonija khang kachu khang guangc daeng khou guang the. Guangc tei dingthauna nkhum kaina kapui ta kalum the. Mi tangv tei Solomon guangc bam khou dungc kei kan the kumna, guangc bam baihmei akhat laguangna, guangc banzat khou kapui tei dungc the. Gaymei Guangc nunc 2 tuang 19. Happy Mother's Day tuang greetings meic guayna khou ti e. Pui gaymei tiiloumei Ravguangc khatni pui makna dungcna bammei, guayna pui swna bammei Ravguangc ta ai liangmei khou thuanc ku e. Hyderabad Rongmei Christian Fellowship tuang pastor, assistant pastor, leaders guay khatni members guay khatni well wishers guay ni ta ni thuanc ku e. Asei kummei kaman kum kanmei Mother's Day tuang sharing swlou khang akhou ata ni kaganv tiiloumei khang ta thuanc ku e. Nangniw guayna ruc khou kaipoulou tuang suaihiam, nganv makmei suaihiam ta tiiloumei sw puni o. Heikumna asei tuang tingmik tiiloumei Mother's Day zanc puk tiiloumei Anna Jarvis ta ni asei tuang tingmik hei thuanc kulou ni e. Heikumna ta puan palouna bammei apui ta ni thuanc ku e, chakhwang sw e. Kumna Rongmei pui nunc guayna ta nangniw guayna ta thuanc ku e, nangniw guayna ta chakhwang sw e twmei tei rayliangmei khou swna kumna sa hymdaulou ni tuang e. Aniu tuang suaihiam text swna asei hei ana la paloumei First King chapter 2 verse 19. Meic guayna ruina zauc nchamlou zauc kho. First King chapter 2 verse 19 kumna, Bathsheba rui Adonija khang kachu khang guangc daeng khou guang the. Guangc tei dingthauna nkhum kaina kapui ta kalum the. Mi tangv tei Solomon guangc bam pang khou dungc kei kan the kumna, guangc bam baihmei akhat laguangna guangc banzat khou kapui tei dungc the twna, mi tuang Bible text khou ruina meic guayna asei hei makum cham zauc kho. Meic guayna la thuay e, guangc Solomon hei ningting liangmei, kandih khou ningting liangmei guangc akhat re twna meic guayna ruina ma thuay e. Ningting liangmei guangc akhat ruina akhat swna bam khwan sini, kapui tat guanmei ganv khou kapui ta chakhwang swna dingthau lana nkhum kaina kapui ta kalum the twna sa e. Mi tuang passage khou ruina aniu ruina howloumei Ravguangc tuang zauzian kalam kiu thu, guangc Solomon pui Bathsheba twna kawna bammei pui hei kamei meic kai nau swna bam lungcna bammei ganv khou guangc David lev na mari naina kanmei tuang e. Mei zaeng ruina nthuih makmei pui mi tuang passage khou aniu khou tiilialou e. Nthuih makmei pui swna bam khwan sini, kamei ruina Ravguangc biang lana, Ravguangc khou na lan huang lana huayneymei ganv khou kakhou ruina patmei na mpouh hei ningting liangmei guangc akhat ni sw kanmei tei aniu how e. Hei zaeng ruina mi tuang passage khou nthuih makmei pui akhat tei tiilialou e. Aniu maansei guayna nthuih makmei pum de, nthuih makmei swna bam khwan sini, Jisu Khrista tuang zauzian ruina aniu khang bam gaymei chamdanv khang kamei tat kanmei ganv tat kan e. Hei tei aniu khang bam gaymei tei aniu khang chamdanv lana bam e. Ma kapam khou khatni kadaeng khou aniu suai nunc mei khat katuang guangc bam tei khat tei kumna dungc tow puni twmei tei rayliangmei swna mu kariak puni tuang e. Asei tuang Mother's Day tuang atuang topic swna la paloumei An Imperfect Mother, nthuih makmei pui twmei tuang topic bang khou meic guayna zauc nchamc zauc kho. Ganv sek ruina ho, heikummei topic hei appropriate sw mak ge twmei ni ning mam nuh e, kakhatna nuh e. Nguay heikumna e, kumna khwan sini, tat kanmei ganv khou pui nunc guay tuang tingmik khou gaymei azuh, chakhwang champouh swloumei message gaymei azuh tei howlou e, gay hak ge. Heikumna khwan sini, asei atuang topic swna nthuih makmei pui twmei tuang topic bang khou aina meic guayna khou kariaklou khang twna kumna chamdanv guangmei tuang e. Mata khatna meic guayna kadaw khungmei tuang danv hei la nchamc zauc kho twmei ta kumna salou nimei tuang e. Kandih khou maansei gaymei ruina sa e, pui tuang taanv hei kungc liang e, nthuk liang e twna kumna sana e. Kungc liang cham e, nthuk liang cham e, kaniw hei gay karuh sikmei pui nunc e. Kalam kiu thu kaniw tuang ryanra tei khatsi kakhatlou makna kaniw tuang taanv kaikhut khangna kaniw khatna lungcna bam e. Mei lungcna bammei ganv khou kadai swna Christian meipui nunc hei church kam guangmei ganv khou biblical passage khou biblical message swna mansei gayna tiimei ganv khou pui akhat swmei thu hei kumna lung ni de, gaymei pui swmei thu hei kumna lung ni de, kadai swna Proverbs 31 pui tei perfect mothers khatni perfect wife tuang lam khou tei kahina mansei focus swna sa umei ganv khou, mi tuang picture tei akhou thu how mak ki twna ganv sek thu atuang panty ho mi tuang perfect mothers khatni perfect wife tei howlou mak ge twna zaeng sina bammei ni azuh nai bam nuh e. Khatni mi tuang tei kaikhutmei khatni society khou ni kumna kaniw hei pressure hei, pui akhat swmei thu hei kumna lung ni de twmei tuang pressure hei ni kumna nai pi zaeng khou na aman makna lungna bammei ni nai e, aman na lungna bammei ni nai de, thuina lungna bammei, khatni gayna lungna bammei ni nai de, kumna khwan sini Ravguangc nthuihmei, Ravguangc mei na aniw guay tei tamloumei tuang e, nthuih makmei pui swna bam khwan sini, gaymei tuang phaybin khou tei Ravguangc tuang changtat khou tei kiam khoumei ganv khou gaymei tuang pui, gaymei pui akhat ni gaymei kaikhun khou kumna lung puni twmei tei ni kumna kariaklou ni tuang e. Bible khou gayna, pui gaymei tuang message hei ni gayna tiilou de, New Testament khou zaengmei ganv khou Lois twna Timothy tuang grandmother, akhatni Eunice, Timothy pui kanei tuang pri hei ni pui gaymei tuang akhat khou, akhat tuang title lana kanei hei ni kumna pat lungclou e. Kumna Old Testament khou zakaimei ganv khou azuh nai de, kumna Hana twna bammei pui hei ni kana tei nzian lana makuatloumei tuang pri tei aniw how e. Hei niw tuang pri ruina Mother's Day khou relevant hou swmei e, guay ki asei hei hou ruina mi guayna ta zauruang kariulou nimei twmei ki, pui kanei tuang pri, khou mi guayna ta zauruang kariulou ni e. Hei ki First King chapter 3 verse 16 to 28 khou tei, Solomon rui kumhmei latzan nzatmei twmei tuang latku bangc khou naimei tuang pri khou, pui kanei tuang pri, pui kanei tei mi guay khou asei tuang tingmik khou phungc guanglou ni e. Kalam ki thu, kan hei pui kanei hei nthuih makmei pui kanei e, kalam, but English Bible khou kanei tei harlot twna prostitute tuang zanc khou pui e. Aniw Ruangmei tuang Bible khou na kapum nzuanmei, hei mei the, mangsang lu nai e twna hei kumna sa e. Asei Mother's Day tuang tingmik khou hei pui nai ti hei tabui zaeng khou na phungc guang cho twna ning bam e. Guay ki kanei tuang historical background tei zaukaimei ganv khou, nthuih makmei pui bam khwan sini kapui ling ruina kana tei nzianna khatni katuang sacrifice sw palou kanmei tei aniw hei khou pro phang khang naimei zaeng ruina asei tuang tingmik hei mi guayna khou phungc guangloumei tuang e. Mei tuang pri luan khou ta kai mak khou tei mi tuang latzan ganv, latzan hei Guangc Solomon khou Ravguangc ruina kamang saeng hei ningting tiilou kanmei, pu tuang ningting tiilou kanmei tuang tang tei rey liangmei tuang latzan swna Guangc Solomon daeng khou guang kanmei tuang e. Kutina mi tuang latzan hei first test case twna mi kumna sa e. Ravguangc tuang ningting hei dual swloumei tei mi tuang pui kanei tuang latzan khou ruina how palou rey liang kanmei tei, Guangc Solomon tuang panty khou khatni kamei nunc tuang panty khou hei tei how palou rey liang kanmei ta howloumei tuang latzan tei the. Mi tuang Bible text tei First King chapter 3 verse 16 to 28 tei kaguayna ta pakai mak khe, kaganv riam mak hina. Ke, mei tuang pri khou tei pui kanei ruina na akhat thei the, hei zaeng khou na akhatna ta kasutna guangmei tuang pri e. Kapui ling ruina ho, ana rap mak ge twmei ta kamei thay e, guay ki ganv khatpui ni ana de, ganv khatpui ni ana de twna kasut guangmei ganv khou tei, Guangc Solomon ruina katuang latzan ganv khou tei, ganv khat ni ana de tu, ganv khat ni ana de tu tu e de, daeng satmei ta luang tho kanei ta kachung khou dan tap ru ho, dan tap patmei ganv khou akhat zay ganv khat la khang, akhat zay ganv khat la khang twna latzan tei kiu patmei ganv khou, kapui ling tei ruina, thu, na tei nzian pui zaeng khou ruina guangc khou huay da lana, guangc le, na tei swluailou rui tho, guay ki mi na hei pui akhatpui khang ta kiu tii de ho twna kamei ruina sa palou kanmei ganv khou tei Guangc Solomon tuang latzan, nchumhmei tuang latzan tei sw kai kanmei tuang pri tei e. Hei zaeng khou ruina mi nai tuang pri khou ruina atuang message swna laa palou nimei twmei thu, kanei hei nthuih makmei pui kanei de, kapui lingpui hei ni nthuih makmei de, kalam ki ho, mangsangmei lu swna kaganv makna, kanaw puan palouna bammei na kapu si, kapu nunc si thay makmei pui de. Example na oilana nthuih makmei pui e twna, kapui lingpui tei ni kumna saloumei tuang e kua ke. Kapui lingpui khou nthuih makmei pui sw bam khwan sini, kakhou gaymei tuang characteristic tei meic guayna khou sei hei karihlou nimei tuang e. Arna katuang gaymei tuang khailiak kanei na kha, lou palou e mei tuang pari khou ruina, reymei khou swna compassion, nzian thaymei. Mei tei aniu verse 21 khou ziammei ganv khou, ana ta khat pa pulou ni. Verse 21 khou tei, ai zip thauna mi na ta tei kahi pwki thei bam khwan the. Ai rui mi na ta tei zauminna zau pwki mi na tei ana hamh khwan the twna, mi kapui ling ta ruina sa e. Mei tei hei pui ram nzian tei lianloumei tei ki. Mei ganv khou tei kamei ruina kana puan palou rap twmei ganv khou kana hei akummei so twmei ta kamei nunc na zauloupui zaeng khou ruina, theina bam makmei na tei ana kana ram ganv twmei kamei thay pat tanmei tuang e. Kalam pi thu pui ram nzian twmei, na puan kai rap twmei ganv khou, kana kapam khou rap twmei ganv khou, kamik hei tabui machu so, mei tu thei kazau kum tei tabui kum so, ram ge thei kaphuay zun nganvna kumna zaulou, mei puan pat khou mak noimei hei kummei karam kap tei tabui ram kap so twmei tei, pui ram nzian tei kanaw khou hei kuguayna ta thayloupui zaeng khou ruina, atau kalingmei pui hei, hei anaw ram ge twmei ta kamei identify sw pat kanmei tuang e. Hei kumna, hei na ra makna verse 26 khou tei zaukaimei ganv khou, guangc Solomon ruina latzan swna kanei khang din tap pat kan the twna samei ganv khou tei, mi bam khou tei, kapui ling ta rui, kalung sing thangc rui mi na ta tei nzianna tu he. Kalung sing thangc rui mi na ta tei nzianna guangc khou kamei zaenghuay kan e. Kumna khwan sini kana ta hei nganv tei nzian tang makmei twmei tei meic guay khou tiningtowloumei tuang e. Hei kumna points kaneimei tei ruina sacrifice, kat patmei, kat patloumei. Pui akhat swmei, mi tuang mangsangmei lu pui hei, kamei nthuih makmei pui sw bam khwan sini, imperfect mothers kamei sw bam, imperfect mothers sw bam khwan sini, kamei ruina kana tei nzianmei akhatni katuang sacrifice twmei lian palou kanmei tei verse 22 khou tei aniu mathang swna pou kai datmei ganv khou, guangc Solomon ruina dantapna nzatlou ti tho twna samei ganv khou tei, meipui ta ruina zaenghuay kan e. Zaenghuay kanmei tei, guangc le, mi na ta tei swluailou ri tho, mipui khang hei tii ti tho twna kamei kana e twmei ai tei kumna khwan sini, mei na hei guangc Solomon tuang latzan e tw tho, dantap lana akhat akhat khang kumna zat pat ti the. Hei ganv khou tei, na ta thei mak khang tei kapui ling hei kat patloumei, sacrifice swlou pi tuang the. Tiki pou kaluai, pou mathang pou kaimei ganv khou, tiki ganv khat pui ta rui sa the, anei ganv khat na khang sini tina e. Mi na ti hei kanei khang dantap rap tho twna akhapui ta rui sa khwan e, kapui kaling, kapui ling na makmei pui ta rui tho. Hei kummei ganv khou, guangc Solomon ruina mi tuang latzan tei, nsukmei tuang latzan tei sw pat kanmei twmei kiu. Kalingmei pui ruina thu kana tei nzian chang e, khatni kana tei sacrifice kat patlou kanmei tei howmei ganv khou guangc Solomon tuang latzan hei sw kailou kanmei tuang e. Hei zaeng ruina, pui khatni pu nunc pang tuang sacrifice, personal sacrifice hei, kak liang e khatni thuk liangmei sacrifice, thuk liangmei tuang taanv akhat e. Zaengmei guayna ruina zau han kaina, zau kaimei ganv khou, pui akhat swmei tuang personal sacrifice, kalun khang ta ni kamei kakhan dat mak khe, kamei ruina ningmei ta ni ninglou dat mak khe, kamei ruina kahawmei ta ni khat si kakhan dat mak khe, kapum khang ni kakhan dat mak khe, kua ke, kamei ruina na phukmei ganv khou tei, bu sakiu, bu hei san san kumna phungc guangmei tei, kabung lungc khou kamei ruina football tei lu kailou kumna, ranv hakna kamei ruina phungc guanglou kan e. Mei tei puan datmei ganv khou ta ni, mei guayna tuang, pui nunc guay tuang testimony de, na puanmei ganv khou ram ryanra tei kanganv mak ge twna kumna sa e, sa dat ngam mak ge twna sa e. Mei nganv tuang ram ryanra tei kaniw ryanralou kan e. Puan patlou tangmei tang, nurturing sw dat, titu tizanglou dat, akhatni kadanlou dat twmei tuang khwang ganv ta ni, zip khang thay makna katuang kaganv guay hei kat patlouna pui hei pui akhat ruina hei kumna lungc guang kanmei tuang e. Mei zaeng ruina mi tuang guang Solomon daeng khou pui kalingmei pui hei ni nthuih makmei pui bam khwan sini kanac tangmei na nzianlou kan e khatni kanac khang ruina kamei kat patlana kapam khou lungcna, kapam khou lungc taw mak bam khwan sini ganv khat pam khou lungcna kana hei ring kantiu twmei tuang sacrifice nganvna sw patlou kanmei tei aniw howlou e. Hei zaeng ruina pui nthuih makmei pui bam khwan sini katuang nzianmei khatni katuang sacrifice hei, hei nganv e na aniw kadat dat ngam mak khe, hei zu e twna chak kai dat ngam mak khe. Zaeng rui kaniw tuang nzianloumei tei aniw amuh ri khou twmei ta asei tuang tingmik hei kumna kariaklou nimei tuang the. Kumna asei hei Mother's Day tei kummei ki pu nunc pang khou kariaklou ni e, pu nunc pang khou ni katiulou ni e. Mei kiu thu nangniw now hei ganv pang lena pu nunc pang khou the, nangniw now hei nzianmei kazauh pui zaeng ruina akhatni nthuih makmei pui bam khwan sini nzianmei kazauhna sacrifice lana nangniw kai khou guang nuh tuang the. Kaniw kai khou nungaina lungc bam nuh de, comfort zone ta patlou lana nangniw pam khou guangmei tei ramh guayna sacrifice swna guangmei tuang e. Mei na ra makna, kaikhunh kasiamhmei na ra mak ge, kaikhunh duatloumei na ra mak ge, kuay ke na gaymei puan patlou e nangniw khang rui twna. Mei tei ai ruina salou nimei twmei thu mei nganv hei nzianmei lena sacrifice ta kazauh pui zaeng ruina mei nganv hei nangniw khang taloumei tuang e. Hei zaeng ruina nangniw ruina kaniw ta nthuih mak ge twna sa bam khang ram ge, ning bam khang ram ge ki nzianmei nangniw tuang nzianmei ta 100 percent tii khang kage nai e twna kumna salou nimei tuang e. Kadanloumei 100 percent kadanloumei tei tiilou khang kage nai e twna saloumei tuang e. Nangniw now nunc ruina gaymei now azuh nai bam nuh de, nthuih makmei now azuh nai bam nuh de. Kaganv kathuih, kaganv kathuih khou gay mak nangniw bam bam nuh de, kumna khwan sini nangniw khang nangniw tei nzianmei, nangniw na nunc guay tei nzianna sacrifice swloumei tei kakhatlou e the, nangniw tuang nangniw khou ruina kanmei ruina kahawmei thu nzianloumei ta kahaw ni nge twna kumna salou nimei tuang the. Kumna na nunc guay khou ni kumna katiulou ni e twmei ki thu, klat ta sa kan kumna na aniw ta phunghmei ganv khou football akhat lu kailou tu kumna ryanrana ranv hak ngalou kanmei khatni puan patmei ganv khou ryanralou kanmei hei azuh guay tei aniw ni makumh zazau khou, kakhat zazau khou hei kummei the, aniw pui ta aniw nzian mak ngam mak ge tw tuang e. Hei zaeng ruina aniw tuang gaymei tuang taanv akhatni aniw tuang latsa gaymei khatni aniw ruina sakhwang champouh swloumei tei kaniw kaguayna hei deserve sw e tw tuang e, aniw pui hei kaguayna hei deserve sw tuang e, sw e tw tuang e. Kaniw tanna bam gaymei khatni aniw ruina sakhwang champouh swloumei tei kaniw kaguayna hei deserve sw e tw tuang e, aniw pui hei kaguayna hei deserve sw tuang e, sw e tw tuang e. Kaniw tanna bam bammei ganv khou ki ni sakhwang swlou ni the, nzianlou ni the tiki kaniw ganvthauh kaina, karapei kaina khatni nsuan kaimei ganv khou ta kadai swna aniw tuang kaniw ruina aniw ta nzianloumei, sacrifice swloumei tei mei khang song se hian si sina aniw pui nunc pang ta makuatlou khang kage nai e twmei tei nang guay kaniw ma kariaklou nimei tuang the. Kumna asei tuang Mother's Day tuang tingmik khou pui gaymei zuk Ravguangc ruina damclou e, pui gaymei kasing thay na lungcna bam e, nangniw guayna ta thuanc ku e. Kumna nangniw guayna khou asei tuang tingmik khou kariaklou nimei twmei tu nangniw hei nthuih makmei swna bam bam khwan sini, biu makmei swna bam bam khwan sini, Ravguangc ruina nangniw tuang sacrifice akhatni nangniw tuang nangniw na nunc akhatni nangniw ganv pang khang nzianna sacrifice swloumei tei thu Ravguangc ruina nangniw tawna bam e twmei ta ni kumna tingtawlou nimei tuang the. Kumna aniw ruina plot ta zau kai kanmei khou mangsangmei du nthuih makmei pui bam bam khwan, kamei nthuih makmei pui bam khwan sini kamei ruina kana khang tei ruina nzianmei lena khat patmei kazauhmei ganv khou kamei ningmei ta thungc kan e kalam ki thu, guangc Solomon tuang latzan khou tei kapui ling, kapui ling hei mei the twna sa patmei ganv khou kamei kana ta latow la tanmei tuang e. Mei tei kamei ningmei tei thungc kan e, kamei hei nthuih makmei pui bam khwan sini, hei na ra makna aniw tuang given text khou tei First King chapter 2 verse 19 khou tei, guangc Solomon pui hei plot ta sw kanmei tei kumna Bathsheba twna bammei pui hei, kamei hei, meiram mei now de, meiram mei now de, kuay ke guangc David kanei hei mari naina kumna lungclou khou ruina, mari naina lungclou khou ruina, katuang panty hei ni hei kumna lungc guang kanmei tuang e, kuay ke, guangc David now sw datmei ganv khou kamei hei lungclou kanmei tuang guangcdic tei, Ravguangc khou poulou lana, confess lana, repentance sw dat lana, repentance sw dat kanmei tang ta kamei ngalan dat mak ge twna sa e, mei pui tuang pui hei, Bathsheba tw bammei pui hei, kuay ke, teu kaganv swna bammei guangc David lana kanuh nunc pang khang kamei loyal swna lung e tw e, lwmnuhmei pui akhat swna, khatni ravchaptatmei pui akhat swna kamei hei lung dat ta zaeng khou ruina, kakhou ruina pou kadeih pun patmei lung khou tei, pou akhat guangc swna, ningting ningmei guangc ni sw kanmei tuang e. Hei zaeng khou ruina aniu pui nunc guay hei aniu tuang nsuanmei azuh tat kanmei ganv khou khatni teu lungc nga bam namei ganv khou, azuh lungc guanglou de, lungc tawlou de, hei kum bam khwan sini, hei mei guay tei aniu hei Ravguangc khou, Ravguangc pam khou ngalan guang dat lana, aniu tuang portrait guay hei phungc guanglou datmei ganv khou Ravguangc ruina aniu mei zay thaulou dat ni, zay kaplou puni twna kumna salou nimei tuang e. Guangc Solomon pui ruina, kumna thuy makmei swna lungclou bam khwan sini, guangc akhat bam khou kamei guangmei ganv khou, sakhuang ta kamei laa taw kan e, Bible text khou tei howmei tei, kasakhuang tei laa taw kan e, nkhum kaina kalum kan e, khatni katuang baanv zat khou ta tidunlou kan e. Mei tei kumna aniu pui nunc pang ni the, gaymei tuang khailiak khou khatni, aniu tat kanmei ganv khou tei, sina lungc bam khwan sini, ngalan guang mana Ravguangc pam khou ngalan guang datmei ganv khou, aniu ganvna nunc pang ni the, sakhuang khou pou swlou puni, nzianlou puni, mei na ra makna mbaanv khang tana aniu khat rui khou, kuay ke Ravguangc ruina tat patna, tat patna saeng akhatna khou ta guanmei ganv khou, mbaanv khou aniu ningmei thuk mak bam khwan sini, nthuih makmei swna bam khwan sini, tingkauh khou aniu khang Ravguangc tuang zauzian khang, Jisu Khrista tuang zauzian ta aniu khang tiiloumei ganv khou, aniu Jisu Khrista pam khou ngak lana, kapam khou kadaeng khou kumna lungc taw puni twmei tei hei kumna salou nimei tuang the. Hei zaeng khou ruina nangniw ruina nzianloumei nangniw tuang sacrifice tei, nac nunc guay ni ningtowna nangniw tuang sakhuang nangniw ruina laa taw pi rap twmei tei ni laa tawmei sw kan diu twna asei tuang message khou ruina kumna saloumei tuang the. Hei kumna kham chuimei khou, pui nunc guay tuang ravsuai ruina khatni, apui tuang ravsuai ruina khatni ganv khatpui tuang ravsuai ruina kanac nunc guay ta kaduam lana, kanlouna bam makmei tei kumna, asei tuang khung ganv khou hei, pandemic ganv khou hei, nangniw tuang ravsuai hei ni daihna kage naina bammei twmei tei, azat hei ni kumna, satawlou ni kumna request bam nimei twmei tei thu, huayneina bammei tuang, huayneina bammei pui nunc guay ruina huayney katinlou bam pu diu khang zaenghuay e. Kumna huayney makna bammei pui nunc pang ni huayneylou pu diu khang kalam e. Thu nangniw tuang ravsuai hei kaman kung e, gay e, kumna kage nai rap e twmei tei kumna salou nimei tuang the. Hei kummei ganv khou kandih hei, kara gaymei laa taw ta pun e twmei tei kumna lwm gay pu zaeng khou ruina nangniw tuang ravsuai thu, amu makna huayneylou bam pu diu khang kumna zaenghuayloumei tuang the. Asei kum 2021 tuang Mother's Day tuang suaihiam tei, pui guayna khou naimei sw diu, pumc rari gaymei khatni panty lungsingmei tuang suaihiam tei laa tawmei sw diu. Kumna mi lana, nac makna bammei nunc guay hei ni asei kum tuang Mother's Day tuang suaihiam phungna, nac gaymei laa tawmei tei sw diu twna kumna kham kham diangmei swna kumna kariakloumei tuang the. Swloumei guayna ruc khou, Jisu Khrista tuang nzianmei akhatni katuang zauzian tei kaganv kathuic naimei sw diu. Amen. Guayna ta thuanc ku the. Na kadai swna aniw guay khang sei, gaychamv phungc guang bammei, aniw ruina chakhwang swmei Ravguangc liu kamei ta ni mpeyna thuanc ku e. Katuang kaganv rey patlouna, HRCF khang kumhmei tuang kaganv tei kumna tiiloumei khang ta thuanc ku e. Khatni lu suanloumei, Bible paloumei, maansei kaguayna ta Khrista zanc khou ruina thuanc ku the. Nangniw guay ruc khou ni Ravguangc tuang suaihiam tiiloumei sw kan diu tho. Na sei hei, pui nunc guay tuang tingmik, pui nunc guay ta chakhwang swloumei tuang kaganv khou aniw guay pui nunc guay khang special prayers na adia thang ruina pui nunc guay khang laalou puni. Laalou makmei hu khou aniu guay Bible bam khatna zauc nchamlou khou. Psalm number 46 tuang verse 5 khou tei, God is in the midst of her, she shall not be moved. God shall help her just at the break of dawn twna sa e. Mi tuang Bible bam ruina, na, aniu tuang kalummei tuang duan hei kumna zayloumei sw kan diu. Mi guayna kabam kabam khou tei kumna huayney bammei the, ai ruina mi tuang bam khou kadai swna pui nunc kaguay khang huayneylou ni e. Tingkauh thangc ringcna bammei suaihiam zauzian ruina kanganv makna ta mana khalou nduakna bammei tingsaeng zaeng kaipouc nang ta daina thuanc ku e. Thuanc ku e, ringhmei Ravguangc le, nang ruina aniw guay khang pui gaymei tiiloumei hang ta. Thuanc ku e, ringhmei Ravguangc le, aniw guay khang nang ruina kaganv kathuicna nzianlouna bammei hang ta. Asei hei ringhmei Ravguangc le, kadai swna aniw guay pui swmei kaguay khang huayney e. Kaniw guay ruc khou pumkai rari gay hymei tiilou o. Kaniw guay ruina ningmei tapmei kaguay tei guang tang khang nang ruina suaihiamlou o. Kaniw guay ruina ni ringhmei Ravguangc le, pui gaymei sw bammei khou tei ruina kaganv kathuicna pui gaymei swna kaganv kathuicna bam ngam khou nang ruina suaihiamlou o twna nang khou tiigulou nai e. Asei pui swmei kaguay ta aniw guay thuanc ku ding the khatni kaniw guay khou nang ruina suaihiamlou o twmei aniw tuang ravsuai swna nang khou pouhlou the, ringhmei Ravguangc le. Pui nunc kaguay ta nang tuang protection kaganv kathuicna tiilouna bam khang, kaniw guay khang pumkai rari gaymei tiilou khang, bumaengh tuang pumc khou ni, hei chang tuang pumc khou ni kachaeng ring tan tanna bam khou nang ruina suaihiamlou o twna, Kapu, Kanac, Bumaengh Nthanmei zanc khou thuanc kuna huayneymei tuang e. Amen.